Salama' kaboro' lako mintu' kombonganna Puang. Renungan Harian Toraya allo totemo, Senin tanggala' 2 November 2020. Iatu kadanna Puang la tabasa sia la tanannung lan mai Yosua pasala 4 aya' 14 selako 24. Dolo dio mai tamassambayang. Melambi' totemo Puang la kibasa sia la kinannung tu kadammi lan mai sura' madatummi. Passakkekan sola nasang, o Puang, kima'perangi melo, kima'din umpogau'i lan mintu' allo katuoangki. Kadammi tontong mendadi arrangna katuoangki. Lan sanganna Puangki Puang Yesu kimassambayang. Amin. Yosua pasala 4 aya' 14 selako 24. Allo iato napatarompo'mi Puang tu Yosua dio pentirona mintu' to Israel, naurunganni mataku' tu tau iato mai lako kalena, susi kamatakuranna lako Musa lan mintu' allo katuoanna. Sia ma'kada tu Puang lako Yosua, nakua: Suai tu mintu' tominaa tu umbulle patti kasa'bian kendek diong mai Yordan. Nasuami Yosua tu mai tominaa, nakua: Kendekkomi diong mai Yordan. Iatonna kendekmo diong mai tangnga Yordan tu mintu' tominaa umbulle patti bassena Puang, sia iatonna mane tiangka' tu lette'na dio mai ullese karangkeanna, pakalan sulemi tu uai Yordan lako inanna sia lolong susito dolona unturu' mintu' biringna. Iatu bangsa iato kendek diong mai Yordan tonna allo ma'pesangpulo bulan bunga'na, anna ma'tenda dio Gilgal rampe matallo lili'na Yerikho. Iatu batu 12 tu naangka' tau diong mai Yordan, napabendan Yosua dio Gilgal. Sia ma'kada lako to Israel, nakua: Iake mekutanai tu anakmi lako ambe'na undinna kumua: Apara battuananna te batu iate? La mipaissanan anakmi kumua: Inde te dio to' karangkeanna nanii to Israel ullamban Yordan. Belanna napamarangke Puang Kapenombammi tu uai Yordan dio tingayomi sae lako tappummi lamban, susitu mangka napogau' Puang Kapenombammi lako tasik Tiberau, tu napamarangke dio tingayota sae lako tappunta lamban. Kumua anna issanni mintu' bangsa dao kuli'na padang tumbai mawatangna tu limanna Puang, anna kataku'i tau iato mai tu Puang Kapenombammi lan mintu' allo. Amin. Lamban marampa'. Kombongan sallo'na Puang, den misa' kabiasan tu napogau' tomatua lako anakna tempon bitti', iamotu ma'ulelean pare. Apa tae' na ia manna to, pa ia duka tu uleleanna to Israel, la kabattukananna, kadiukunganna, sia katilendokanna dio mai bangsa Mesir. Iatu pepasan la naparampo kumua iatu Puang lendu' ia makuasanna, tae' undaoanni. Tominaa tu umbulle patti kasa'bian kendek diong mai Yordan lamban melo unnolai karangkean. Lendu' memanganna, iatonna kendekmo diong mai tangnga Yordan, mane tiangka' tu lette'na diong mai ullese karangkeanna, pakalan sulemi tu uai Yordan lako inanna, sia lolong susito dolona unturu' mintu' biringna. Sitarru'na to napabendammi Yosua dio Gilgal iatu batu 12 tu naangka' tau diong mai Yordan, la mendadi pangadaran lako mintu' bati'na to Israel diona tanda kalle-kalleanna Puang kumua inde te dio to' karangkeanna nanii to Israel ullambanni Yordan. Apa rapatunna? Kumua natandai mintu' bangsa tu kamakuasanna Puang Matua, kumua inang Puang manna tu unnampui kuasa tae' pada tandena. Iamoto na ia manna tu la dipenombai sia la dipengkaolai, landa' sae lako disituran-turananni. Siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang. Umbai budapa tatiro sia napoulelean tau kumua dio to' batu, kayu sia buntu bisa dinai male mekutana diona attu la dipatu lako. Apa susitu nakua to ma'pudi: Kubangunan tu matangku untingara mintu' buntu, umbara la nanii bu'tu pa'tunduangku? Iatu pa'tunduangku bu'tu lu dio mai Puang, tu umpadadi langi' sola lino. Pa'pudian 121 aya' 1 na 2. Ma'tete lan Puang Yesu mangkamiki' nalendokan, pa Ia duka la tontong umpalambangki' unnolai mintu' a'gan katuoan. Tapatonganni sola nasangki'. Amin. Mari kita berdoa. Kami bersyukur kepada-Mu bersama dengan jemaat Rama, ya Allah, untuk firman-Mu saat ini. Kami percaya menguatkan iman kami untuk terus mengandalkan Tuhan dalam setiap perkara kehidupan kami. Kami yakin Tuhan selalu berjalan bersama-sama dengan kami dan Tuhan akan menyatakan kuasa-Mu dalam hidup kami. Kami bersyukur bersama jemaat-Mu yang bertemu dengan hari ulang tahun mereka hari ini, lulus ujian, wisuda, sembuh dari sakit, ulang tahun pernikahan, kenaikan pangkat, dan berkat-berkat lainnya yang mereka terima. Tuhan, sempurnakanlah syukur mereka dan berkati kehidupan mereka. Jemaat-Mu yang bergumul karena sakit, Bapak Daniel Lupang, Bapak J.S. Salulinggi, Nyonya C.H. Dengen, Nenek Boko, Nyonya Matius Ruru, Bapak Albertus Pongmasak, Bapak T.R. Andi Lolo, Nyonya Yeti Yulius Yusuf, Bapak Yunus Mudin, Bapak Yusuf Rante, Bapak Oni Lakbul Awal, Jeko dan Pascal, Michelle Osi Panggalo, Oma Keti, Nyonya Margareta Kobong, Bapak Karel Paranoan, Nyonya Ludia Kandola, Bapak Yusuf Dengen, Nyonya J.S. Banne, Saudara Naftali Minna, Nyonya Hermin Bongga, Nyonya Yohana Bura, Bapak Paulus Kalak Suso, Nyonya Damaris Siri, Bapak Sugeng Prihatno, Bapak L.R. Parairungan, Nyonya Marta Bangalino, Nyonya Baharudin Dendang, Nyonya Magdalena, Bapak Yakob Buang, Bapak Yohanes Sipi, Nyonya Peter Tena. Ya Tuhan, Engkau kuatkan iman mereka, berkatilah proses pemulihan mereka, karuniakanlah kesembuhan kepada mereka. Lawatlah dengan tangan-Mu yang penuh kuasa, ya Tuhan. Bapa di dalam sorga, kami memohon berkat-Mu dan penghiburan dari Tuhan bagi jemaat-Mu yang berduka, Ibu Yohana Tiku Padang ditinggalkan oleh adik kekasih, Bapak Markus Salusu, dan Bapak Cornelius Bura atas meninggalnya ponakan di Jakarta, Bapak Arnoldus Duma. Ya Tuhan, kuatkan dan hiburkan istri dan anak-anak dan semua keluarga besar menghadapi dukacita pada saat ini. Jemaat-Mu yang bergumul karena berbagai persoalan kehidupan, Tuhan terus melawat dan menopang mereka. Berkati jemaat-Mu hari ini, Tuhan, dalam pekerjaan dan usaha mereka. Yang mencari pekerjaan, Tuhan, karuniakan pekerjaan. Dalam rumah tangga mereka, karuniakan damai sejahtera. Berkati anak-anak kami dalam studi hari ini, dalam tumbuh kembang mereka, dalam masa muda mereka. Yang mencari pasangan hidup, Tuhan, berikanlah yang terbaik bagi mereka dalam iman kepada-Mu. Orang tua kami yang lanjut usia, Tuhan terus kuatkan, berikan sukacita. Pembangunan gedung gereja, ruang sekolah minggu dan ruang serbaguna, kami terus memohon berkat Tuhan dalam proses penyelesaiannya. Ya Tuhan, berkati pemerintah kami, aparat keamanan negara kami dalam memimpin bangsa kami, dalam menyelesaikan berbagai persoalan bangsa kami, khususnya persoalan COVID-19. Tuhan, pulihkanlah keadaan bangsa kami. Berkati dokter, para medis, dan semua relawan. Tuhan kiranya terus melindungi dan memberkati pelayanan mereka. Seluruh kehidupan jemaat-Mu hari ini kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Kami mohon Roh Kudus Engkau memberkati dan melindungi. Ampuni dosa kami, dengarkan kami yang berdoa. Di dalam Yesus Kristus kami berdoa. Amin.